Вай бусулба йишо Умму Абдул-Каримас хаттар даийтан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. السلام ورحمة الله وبركاته. Аллах диканца бекхам бойла хьуна, хӀай лераме шайх, ахь дӀахьоьхуш долчу Ӏилман тӀехь. Сан дехар дар хьоьга, хӀай шайх, ахь суна хьехар дар, дас шен йоӀега ма-дарра. Дуьненахь а, эхартахь а бусулба зудчух хьакхалуш долу хӀуманаш билгалдохуш. Вай бусулба динехь лаккхара меттиг ю вай бусулба йижаршна. Аллаха аьлла: «Баккъалла а бусулба стегарий а, бусулба зударий а, муъма стегарий а, муъма зударий а». Иштта кхечу аятехь Аллаха аьлла: «Ша диканиг динарг милла велахь а, боьршачух я стечух, ша Делах тешаш а волуш, оха вахор ма ву иза хазачу дахарехь». Вайн юкъараллехь меттиг ю церан, иштта динехь меттиг ю церан. Боьрша нахана тӀехь ма-хиллара декхарш а ду царна дино тӀедехкина. Цаьрга суна далун долу весет ду, уьш Аллахах кхерар. Шаьш деш долу Ӏибадаташ тӀехь мало цара ца яр а, Аллахах кхоьрийла иза, шен хӀусамден муьтӀахь хиларехь мало ярх. Шен бераш кхиадарехь мало ярх, Аллахах кхоьрийла иза. Шен цӀийнан ден хӀусам ларйойла цо, иза цӀера ваьлча. Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, аьлла: «Зуда Ӏу ю шен цӀийнан ден цӀа чохь, цуьнга хоттур долуш ду шен куьйга кӀелахь хилла долчух». Иштта коьрта долчух ду-кх цо шен духар леладар а, къиношха ларъялар а, эхь-бехк цо шегахь хилийтар а, шен хӀусамера иза арайолчу хенахь дино хьехна долу, хазахина долу гӀиллакхаш цо шегахь хилийта дезаш ду. Арайолчу хенахь духийта ца мега цунна, меттаза духар а доьхна, шен дагахь ша кечло моьттуш, шен цхьайолу меженаш оьхьуш, араялар хьарам ду цунна. Шен дегӀ хьулдеш долу хьиджаб духар тӀедоха деза цо. Боьрша нахана юккъе эхарх, цаьрца иэяларх ларъяла еза иза. Шен сий лардан деза цо. Вон ойланаш йолу, ша Ӏехо лууш болчу кегийчу нахах генаяла еза иза. Хьиджаб лело деза цо. Лекха сийлахь волчу Аллаха аьлла: «ХӀай пайхамар, ахь дӀаала хьайн зударшка а, хьайн йоӀашка а, муъманех зударшка а, шайна тӀе шайн еха бедарш юха, духарш тӀедуха ала цаьрга. И герга ду-кх уьш кхечарах оьздангаллица бовза а, тӀаккха уьш цхьаммо сийсаз ца ба а». Оцу аято вайна хьакхетош дерг ду зудчо шен дегӀ хьиджабаца дӀахьулдан дезаш хилар. И герга ду-кх уьш бовзийта, къиношха уьш ларлуш хиларца уьш бовзийтар. ТӀаккха цаьрца вон хӀума дан шайн аьтто хир боций хаьа цхьаболу цомгуш дегнаш долчарна. Сийлахь волчу Аллахан къамело вай тӀе нисдо-кх, хьиджаб лелош йоцучунна наха сийсаза къамел цунна тӀехь дийриг хиларна. Кегийчу нахана тӀехь духар доцу йоӀ гича, иза Ӏеха а йина, мегаш доцу вон хӀума дан дагадогӀу. Оцу хьиджабо бусулба йоӀ сий лардо, цомгуш дегнаш долчеран вонах хьалха йоккху иза. أحسن الله إليكم.